Shime from Ngari Khullen. The title of my song is Sudalo. Thank you. Pushujukukhe. Tsukushoju ju zobere mato. Aji nushawi ni tue. Jihai phamai fe. Grace English School Thaosuani pala ni bue. Avei lou title nou Emmaishrü. Sükusho Jisu, Jisu puyamai, ajinü leshinyü due, jiramai fe. I Grace English School mai thosü apala boy, avei lou title nou Sudalo. Ajini dei ni ye. Tsükhuluva buyu, yu züpile buyu, bu jamai ahai, ala hai bila buyu mai hulai. Jinu samai fe, jinu chu lusulai ve, lu title niu, kelu tsü. Hello. Vei shiju kuke. Avei shi habi ne hana, I Grace English School represent sure, I kapu gao mai, avei lou title nou te zurai. Alo chilo süpei kane hai ni evo pila je süpei le. Okay. Ashi hai puni dirai, e hai ti shong kulang mai. Chui ni le sila jo hai, avei vi zulu hoi. Chitoki, i Bernie Sao, Ngamji New Hinove, mai veshi, Poumai na puipi, huka, veshi greetings piwe. Ina chu lun sir hai, abi original lo ye, title lo, Poumai na IAS. Anyway, ye jinichi lusure nou amaja.